Kaypi yata kawsakka ayllupura riksipura kapanchik, numerota charipanchik. Imashna kaypi tiyakushunlla? Ñuka na contestaypi shutin pura ladoman wakichallata kayak, hara timba chigripaynipi. Wasiman kallpawan shina más o menos de esa forma trabajankapak. Nishpa, si washaman wakan, de una kaypipash wakachichun. Y si kaypi wakayta kallarin, de una washamanpash wakachichun. Yanga ña, uno, ishkanti yanga a la par ña wakayta kallarichun. Chaypimi ñukanchik imasha nikuparkani kallaripi de que na makillaka llukshin, tampoco na yanga rikurita kungapash na kaspita apash nikunkichik. Pero cuenta apapanchik de que antes ña shamukpipacha kaytaka ringapa munan, y escuela igual tuparishpa carrerangapa munan. Washapi ima gente ima shayachukpika ishkanti carreranamanta na hapishpa ya ishkanti. Pilas kachichun hawaman rishpa, más o menos chay hawata muyunan paykunapa rutaka. Hawata muyushpa, urayman rishpa, tayta Antonio nishpata, kayta ñawpaman rishpa, Cerotalman rishpa, shinallata kutin tikrashpa, kaytallata rinami paykunapa rutaka kapan. Pero paykuna na kazun chay rutata. Paykunaka cabalta parlashpaka, paykunaka mayta munashkata ringapa munan. Chayta unay unayta shayashpa rin. Chaymi nikupashkani antes ñataka, chaypi shayakunakuntaka más de una shamuy, kayta kashka muyushpa de una tigray nishkani. Paykunapish nishkami na ruta permitinchu nin, paykunapa ruta chay constituirishka. Más que todo la mayoría si ura gente, kay Cuanchi gente, washa gentekuna, Hatun Rumiman chashna munanchik nikpika, paykunaka kazunata charipanka. Chaytami ñukaka yuyakupashkani, ama paykunapi shayarishka, ama carrerarinakuchun. Antes ñaka urata shamushpa, kayta muyushpa washaman richun, y Orozcotolaka azulka kayta shamushpa, ñawpaman rishpa urata muyuchun. Chayka ama paykunapash shayanakuchun, ama paykunapish tuparishka ima carrerarinakuchun. Inclusive una niña de acá abajo, cogía abajo, y ahora sube arriba, espera arriba, y ni siquiera pasó. Entonces esos buses hay que poner atención pronto para que ya puedan establecerse. Paypa wasipi ukuman yaykukpi tukyashkani yaku. Shuk liñata hapingapa jala ladoman paypa munay allashpa, kunitapi nishpa shamushkani. Chay Don Olmedo. Chaypi allichu kapan, compañero. Entonces, munashpa shinaka, ñuka munashka, jala yaku, kayman kachaylla, kayman kachaylla. O a la vez, shukta apamushpa, kuni tapaylla. Claro, chaypami puntakunaka chay tiempo yalliparka. Por algo presidente tukupashkani, tesorero apamun. Y paykunapata peor na takarina kanchikchu. Kaypika ninata faltata rurapashka, y reunionman charina shamushpa uyapanki, ima charipash. Yakutaka suspendishpa, suspendiparinkacha mashnata pagashka kakpipash. Porque chaykunatami yachakuna kapanchik reunionman shamushpa.